Мӓ докына тачы пиш когон шукы хына толын. Нӹнӹ логӹцӹнжӹ иктӹжӹ Владислав Максимович Зотин. Макташ толын. Ӱжӹнӓ сценӹшкӹ. Ӱжӹнӓ Владислав Максимовичӹм сценӹшкӹ. Пуры вады, Владислав Максимович. Ӹшке намалам. И тӓт ман, акат палшен пуэп молы. Мӹлӓм, манам, стоячий микрофон надо. Стоячий. Ну, Михаил Павлович, мӹнь тӹньӹм поздравляем, вот, тӹлӓт подаркам. Пиш кого тау. Ну, мӓ кырык марыштыжы ӹнде мырызы пӱэргӹвлӓжӹ раз-два обчёлся веле, да ма? Ну, лицӓ эче шачыт. Шонгемӹнӓ уже, вот каштынаат. Уке, уке, 50, тидӹ 25 умножить на 2. Порох, порох ещё есть, пороховница. Правильно. Маньым, анзылгечӹ маньым. Да. Правильно, правильно. Ну, мӓ вет, понимаете, мырызывлӓжӹ, мӓмнӓм вет тӓ пӓледӓ мырывлӓ дон. Вот, скажем, мӹньӹ татарский мырыжым когон яратем. Тӹнь вара мырет? Мӹнят яратем. Тӹнят яратет, виш. Вот. Мырем тидӹм давеча. Мӹньӹ вет Паранькашты 5 и ӹленӓмӓт, татарвлӓ лошты, вот седӹн тӹ воспоминани да ма пӹтӹркӓлтеш тӓкӹн, седӹн тӹ мыретӹм яратем. Ӹшкежӹ вот «У подаркам» яратем, мӓ Зина дон кыдым мыренӓ. Зина Стахеевна мырыжы вот «Линӹм ыльы шӓргӓш, линӹм ыльы кечӹ», вот тӹ мырым когон яратем. Вот Кучеран мырыжым «Шишкалтем кудывичӹштет, пӧрт анзылны», тӹдӹ когон яжо, когон шукы мыры яжо. Седӹндон тӓ мӓмнӓм больше ӓшӹндӓредӓ тамахань мырывлӓ доно. Ну, мӹнь тагачы техень ситуациш попазенӓм. Зина Стахеевна Арсеньӹн шуэн коден тишӓк, кен Саранскыш тышкы. Мам ӹштӓш? Мыраш вӓрештӹ ӹшкетӹн. Юадаров щас лӓктешӓт, коктын ик техень мырым мыралталына. Тау. Тау пиш кого. Владислав Максимович Зотин дӓ Дмитрий Юадаров. Вӓшлидӓ. А? Лучше, да? Взять, да? Видишь, стоячий яра, манеш. Яра. Тӹнгӓлӹнӓ. А мӹньӹ малын пыйырт шамаквлӓжӹм вашталтышым? Мӹнь машинӓ дон вет кыдалыштам. Кӹзӹт цилӓ вӓре йӓм веле, всё равно йӓм гишӓн тоже келесӓлӓм. Корнажын худажым пӧльнам олгецӧ, корнажын худажым пӧльнам олгецӧ. Ӧнят кӧцкемӧ тӧльӧ, алашажым яжожам. Ӧнят кӧцкемӧ тӧльӧ, алашажым яжожам. Тіӧ дыржын ӧшӧжам пӧльнам олгецӧ. Тіӧ дыржын ӧшӧжам пӧльнам олгецӧ. Ӧнят мӧлӧмӧ тӧльӧ, вӧслӧй ик и первиӧк. Ӧнят мӧлӧмӧ тӧльӧ, вӧслӧй ик и первиӧк. Ті корнажын кужажам пӧльнам олгецӧ, ті корнажын кужажам пӧльнам олгецӧ. Ӧнят кӧцкемӧ тӧльӧ, алашажым яжожам. Ӧнят кӧцкемӧ тӧльӧ, алашажым яжожам. Ті корнажын кужажам пӧльнам олгецӧ. Ӧнят кӧцкемӧ тӧльӧ, алашажым яжожам. Тау.